Kak itu, boleh kisah deh, teman-teman. Dah nih, Kak. Sini sikit dulu, ah. Lama ya. Keluar tutuk pun lama. Keluar tutuk pun lama ya. Nah, licin. Putusin tu dah. Ada cacing, ada cacing. Kalah sendok. Yang bagas ya. Bagas. Tapi kan aku mau tampung antara makin. Emang apa sih dilacang gitu? Mama ini. Ini kamu sini. Ini kalau embrion. Berizin, Kak. Pisang batu tu. Ikan pisang tu, Riki ya. Oh, ini cacingnya. Terapa kayak bulu. Ini cacingnya nih. Jadi babu ni terapa, kan? Lo kan ikan galuh. Ikan. Waktu ada ikan kacang-kacang, ada ikan kabo, ikan galuh. Kan? Cacingnya kan digigit, kan? Orang cacing. Kena ngobrol sini, Ben. Bocor dikit, Ben. Ah, coba kami. Gak digigit. Hah? Dia gak ada gigit. Gak ada gigit dia. Dia cuman itu bergerak-bergerak aja. Tapi ini masih kecil. Jangan, udah ujian tuh. Oh, sudah ada ikan. Pedas, kan? Kan lain lagi. Emang anak ini lah. Berani kali dia main ke rumah siapa ya? Kamu cacing, Cik. Untuk mancing. Sepanu me panu. Kamu tak mau berang? Ini kade pada halus. Bagus tuh sebenarnya. Lah, lah. Ini ke rumah om itu deh nih. Ikan ni, ikan ni, kai imbang na ding. Ada beli wo, basuh wo. Ini baru halus. Dah lo. Kalau buat sendiri pening juga. Capek juga, kayak gitu ya kan. Tapi capek juga. Capek juga, ya, apanya tuh ya? Lama halusnya, kan? Tapi kami sana kan lebih bagus lagi. Ini kurang nih. Oh, ini. Jadi main dia, main dia. Kayu kita kayu kayak gila nih, Dino. Makanya cepat licinnya, kan? Habis dia. Depan dia, dia. Depan dia, Pipi. Tak, kayak boleh bantu ke, deh, ke? Bantu ke panas. Oh, sere ke, bukan namanya sere, namanya. Sere no. Ada apa? Tahu itu ada kan, enda? Ada kan, eh? Alah, bawa opa. Kanum ke. Kagak kalah. Manyem kita ni, Bang. Mana tidak? Mana cekaka kalau tidak? Sakit ni dah, kalau makan dah sudah, wadah tu. Deno, bahan ni, no. Ni beri kan beri. Ayo, Kak, main ke, Kak, be? Ndak ada masuk, no, Kak, dia ada, no, pilah, be. Sapu be, sapu, ya. Sapu, masuk. Ayo, sapu. Tembak belakang nak pedek. Hah? Anu belum nak pedek. Ayo, bagi dulu, sapu. Ya, Kak, no, beri kami dah. Gading, gading. Niwar tadi udah. Oke. Niwar tadi, ini niwar namanya, niwar. Udah baru. Oh, ketasak dah. Enggak, yo. Melempek dah ya. Weh, no lah gak keri ke no. Ya, tengok ya. Apa ni? Tahu mana ni? Baru lo gading. Yuh, lo gading pula. Mau pegang minyak lebih baru lo gading kan? Yuh. Memiak metepung no, Kak. Tepung. Masuk deh, masuk. Cuma pahala tangan gue, ding. Apa? Mabel, tangan. Sila, minyak, minyak, sila. Ini. Ini biasa mah minyak gagar tu. Gagar ko memiak mete gen. Gagar ko memiak, lak bibente terang pada sapu. Manga pe gelami goreng gen anda. Manga gelami goreng kita bahan di pagi. Ada nahan goreng. Minumlah. Pergi sana minta lu sama Pipi. Ada situ apa dah? Mangkoknya tidak situ, mangkok ada. Ada, ada. Mangkok ada yang mangkok apa? Kalau warna ada situ tinggal ngambil. Kalau anak-anak ini lagi minum. Minum-minum dia. Mau sangka lu payah yang dulu. Kami ni baru kau dia boleh. Oh, meluhai stop eh. Lo kana jago na no. Ada alasan ya no. Hah? Kan hana. Makna bisa ke buah pena mana betul he tu kena kena. Ini tu na kap mencoba na betul, Bang. Angga, Angga tu kana sengap mangan no. Buah jago kana ke di pe rampe. Ngapain dia? Belakang. Hah? Belakang. Ngapain? Merokok. Hei, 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 hei. Minum apa? Buaya. Udah. Bang, Bang. Buaya penuh merokok ya. Tahan udah. Ayah yang bebek juga. Awe borang dong lah ini yang bebek. Tadi ini kan tadi bawa mata tadi pada nano buah no. Hai, kau bawa sode anak nanti. Coba nalo melambung. Beda kan piring tu. Oh, susun tanya. Tahu kamu nggak sekali-sekali. Mone aku nggak kasar ku anu, ganti deh, no. Untung Babang baik hati, Abang. Mati kau, angge, Lu kira olah dusik, no, balawe. Malah bisik. Nah, terima kasih. Lo iya kalau hebat kam kau kena. Enggak. Eh, celaku semame. Kita boleh. Kalau hebat kan. Nah. Bang, sepeda itu taruh di sana lagi, nakku. Rifki udah bersih, panas, panas. Hah? Panas, bersih panas. Pokoknya nanti tempat duduknya. Kalau ini motor. Tengok di Barjan, oh. Sendiri dia santai gitu. Rifki, pergilah panggil dulu, bawakan nasi tadi bilang dalam kos itu semua. Suruh Wak Mun. Cepatlah. Iya. Cuma beras aja. Dia mau, bo. Cepat. Sekarang situ ya. Unda ngat tu arehan. Cepat. Unda ngat tu arehan ku. Aku lah ada pacang gila, Bang. Kurang bayu kan. Pacang gila ni. Pacang gila. Wah, Rifki, aku dah sanggup lah kalau pegang itu, aku pegang. Ayah, tengok ini dia. Balap. Rifki, kau dengar nggak omongan Kiki? Iya, hidang. Hidang, hidang. Bawakan nasi tadi bilang ya. Sabar, sudah ni ngolohi, kasih dah guru kau tu, lo hidang ada ni. Mak boleh sagu. Mulai handal ya di kakak. Agakku. Oh, cantik ya. Ya Allah, mata tiap kali. Aduh, itu apa pakai tisu lah gitu, ya? Kasih ya. Meranda kau tuh. Kan meranda udah kau itu. Ini mangan bene. Mama yang ke sana kan. Pemenang dia mau, pemenang mengalah. Kakak. Atau kantong suara di kantong itu mata. Jangan deh. Han, Han, kau udah besar, Han. Bang dia ya sini nanti ya. Nak kan rumah aku ke bende kerajaan ini dong. Nak kan, sanggup tu mau ke tanda aku gratis. Nah, bang, kan. Magic cup rumah bende. Kali becak. Mak, minum. Kaki dah kau serbet ni. Hah? Sahana kau. Bagi dua apa tu? Mana kau serbet ni nak kau? Serbet ni. Dah, nak kau tak? Jangan. Jangan aja. Jangan, Bang, kasih ke Rifki. Udah sah dah. Kasih sama adik, kasih sama adik, dia bilang. Bak kayu ibu deh, kasih. Kasih ibu, cepat. Oh, ada juga sebagian orang kan bagi santannya sayur yang itu. Ada di rumah saja. Tapi itu kalau lagi bungkus nasi itu dah. Kau nak pergi coba antar aku pulang kan. Kalau sebelum buka nasi udah makan-makan dulu semua sudah. Aduh, Me Opa. Ketagihan aku, Me Opa. Kena baik kono. Ha, bogoh je dong. Oke, coba baca deh, sambal tutuk. Itu ya, Me Opa ke bende. Ha, kai. Asli orang lain dong. Kalau mau jamu ku ya pe. Ayo. Anak apunku. Ha? Yuk, nunggu kalau wayang. Sebut dia, Kak, sebut dia. Wayang ada metang yang gana saya, agak wayang gaya ngalah mi gana. Kokom kasih ngalah. Tuh. Laki pe ya kasih ke. Weh. Laki pun nak pindah ngah. Alvin ni ya khang Alas. Alah. Serai ni lah. Kalau ni malah kacang ni gini, gini. Sambal tutuk, ulah tutuk ya, nah. Nalung, Bang. Sambal tutuk. Nalung. Jadi ya nalung itu, cidah, cidah itu. Ke bende, ada kain tu. Cidah ke be. Tutuk be. Ikan masin, ikan masin, cidah ke sobek, sobek. Oh, ikan masin. Ikan masin. Oh, anu, anu. Ada semua orang makan. Makan. Anu, anu. Kai lagi, kai, kai? Iyo, anu, situ main dah. Iyo, hai dah. Taruh sana sepeda tu. Kini lagi dia, anu, jabu. Oh, ini lain-lain asrama lain jadi dah. Kami lempus, kami tu lengkap. Kami ada lengkap semua. Lengkap. Pondok kami, lempus kami. Lempus, lada, tangkutip. Oh, lada, terung. Tangkutip, bulung gadung lengkap, lengkuas, kacang. Oh, bulung gadung pun dah ada kami tukar. Peria, peria pagit, bulung ketile, lengkap anu, anu. Tahu kan dah, anu? Peria, Dik. Enak kan di sini, guys? Enak, guys. Iyalah. Terasa ini ada kami, guys, ini Ketambe gitu dah, guys. Tengok pohon-pohon itu, guys, batang kayu mbelin, guys. Batang kayu yang mbelin-mbelin, guys. Iya, guys, batang kayu mbelin-mbelin, guys. Ndak ada cucu-cucu sini, guys. Jeme ya pun kan gedang mbelin. Gedang mbelin sini, guys. Hah? Kalau datang ke rumah. Apa helikopter? Halo, guys. Hai. Maji, kau udah sampai ya? Enggak, udah sampai sini. Loh. Dis, itu dis. Amcor tapi ya. Kai ke anakku. Be, anak kami pe toko ni, guys. Datar lagi, datar kau tengok, guys, pulang. Turunkan itu. Ada bahan ni. Kan sini rumah habis. Ini kasih. Jadi kan Makra balik keluar ya. Apa kan luar-luar ya? Makan lelo ya. Bersihkan rumah. Kan paling semua ya. Hai, Kak Dara. Balik anda ringan. Nggak apa-apa, pinjamnya dulu ya. Nah, kan jatuh kan? Me Opa, itu buluk ni, madi ni. Bos, boy. Baru sapu dia. Tawa sedikit. Kai nangis, sambut nang mendes semua. Cinomi. Cinomi. Allah, Allah. Udah ngantuk. Makan kau. Makin gemuk, makin gemuk. Tak balik dah, nak pergi tunggu apa nangis. Ya, boleh ya. Sama aja. No, no. Kayak apa besarnya. Tipis. Pa. Aku gelom di. Oke, latihan. Hari-hari. Kayak orang wan dekat no. Dia nak lagi nak apa tak? Inilah saat yang ditimai-timai. Mangan. Saatnya mangan luhur. Iyo. Hai guys, ini ikan benem namanya guys, ikan benem. Kami nggak tahu bahasa Indonesianya guys. Bahasa Kutacanenya ini benem guys. Iyo. Wah, hangat nih guys. Guys. Wah, hangat nih. Halo guys. Padahal daunnya gosong ya. Itu apa nih? Kayaknya ikan Alas. Ikan sama mu, ikan bakar, ikan apa? Tunjuk. Ikan ade, tunjuk deh. Mana mu? Minuman tak kurang tadi. Piring kurang 10. 10. Tengok kanan dia dengan tulis piring. Udah, ayo kita kerja. Talam tu ini kan ni. Talam tu sedap no. Talam. Makan ini mbelin, ndak kuahi. Mama mari. Udah cuci tangan. Sendok tu habis, Ma. Sendok. Ada sendok ando. Nak ambil yun pakai sendok ni yun. No, ni no, nalong. Enggak apa-apa, sen agar-agar. Kai, nakku. Mangan kau pe. Oh, timai me mano na. Bai tule. Isi. Bai anak aku di kota dia. Bai bini kamari saya minta di no. Oh, kau ini. Ini mana, Bang? Indah na. Kot itu. Iyo. Kan kita guys. Iyo. Sama makan. Aku mau sama piring juga guys. Aku mau belah guys. Dek, kamu nak kakak Wo, Dek. Oke. Saya ni, saya tu, Dek. Ini saya. Luar Rifki kan. Ayo. Ayo, guys. Piring mau nak kakak Wo, guys. Wo, gak kue. Ini ikan. Ini mana kosong di, guys. Apa ke, guys? Ini buah, guys. Ini buah jambu ni, guys. Heru, Heru. Kata boleh ke mana, Bang? Mancing dia, guys. Buah apel mancing dia, guys. Sambal tutuk. Iyalah, guys. Sambal belacan. Ini udah, Bu. Aduh, guys. Guys, tengoklah sendok kami ni, guys. Belinya, guys. Tengok, hai, guys. Ini mah tongkap, guys. Ini nama sendok nohok kopi, guys. Masih ada ikan tu. Banyak, guys. Banyak, guys. Lagak-lagak, guys, itu. Kayo na tule, ikan masin di, Bang. Lalu, lari, guys. Gua kebakar, guys. Enak, guys. Aduh. Ikan masin, guys. Ikan masin, guys. Belah ke, Ben? Bede, bede. Bahan. Suruh mangan tu seri. Tawa sedikit salju ku dah. Bawa tu bantu beda. Kayaknya ya. Suruh mangan tu seri. Tawa sedikit salju ku mangan kau ni. Kau tawa sedikit ni. Suruh kau dah penangan Alas. Engko lagi hari, engko tiga kali hari kita iso. Kenapa? Beri ke, guys, beri ke, guys. Kau ni, guys, ada. Apa ada jaga, guys? Sama kita dua, guys. Kita mau apa? Ada apa? Jadi mata abang ni gak kerikan dan endam gak? Baik. Ini adalah yang warna hijau. Mana dia pergi? Ada lagi. Banyak dunia saja. Guys, guys, sambal apa benem ni be? Dia kan masih benem, sambal benem ke? Udah. Ya, guys. Ikan masin, ikan mas dah. Ikan mas dah. Ikan mas. Sudah benem ke, Yuning. Sudah, guys. Ini bantu, sayang. Wah, pelat. Masin kau wak piak nan. Kandu pecah aku ke kan. Nah, memang aku hobi aku udah ke masin dah. Tumpah nanti minum dah. Dulu aku kandu kusoka. Yang gitu jorok kakinya. Kami lano, me upas satu, me ada campur no. Minum ni ya. Minum ni. Apa sih? Minum apa, Nak? Ini, ini. Minggir, minggir, minggir. Cepat minum. Iso ulang, iso sampai setengah. Ini dah. Siapa? Siapa? Mecok kan no. Jadi minta abang mecok no. Aku lah nak gini yang mecok kan. Oke ni, Bang. Tukang masak ni ada daun lah. Daun ada. Ulang yang anak, guys. Ada di kek, ada di kek. Apa? Bodoh kan. Kena durinya lah. Bukan mana. Bukan. Jadi dia ange abang, bang itu dulu. Wah, totoh me caca. Mai, mai, ndak, ndak, mai. Bayu kan dia keliling Alas kan. Penangan khang Alas. Iya. Banyak minum, Adik. Mama. Iya. Karena apa? Pila ikong, guys, pegang. Mati pun goyu deh, nah. Goyu cuma, Dik. Itu lagi diet, Kak. Segini nasinya di rumah. Alah, waktu ini masuk diet. Itu udah diet, Be. Masuk diet, waktu ini makan, waktu ini tembun. Kue mau taboh tuh, mana? Ayo, taboh nambah, ada di kompor. Ini nambah, loh. Uang tadi. Bahan kompor, ikung aja. Ada yang ikung, ikung, kan? Ikung, benar. Ikung, mana? Kamu siapa? Mau makan aku ini lah. Alhamdulillah, pas pagi ini nama aku ini. Aduh. Ada mama kiri, guys. Mana kiri, guys? Aku syuting lagi aku dah. Dia kayak sada hati ni ku lain. Aku inget. Sayur rebus tu ada. Isen. Ai, makum na nungo ikan apa? Isen, isen. Dia beli. Apa ya? Apa ini lah? Kalau kamar sepin, kamar. No, sedap, kamar sepin, kayak kalau pakai kudu, anu. Ini sedap ni. Pakai sekali ada kuning ada. Aku nggak tahu dia. Pakai bulung kuning ke arah anu. Bulung-bulung ti, bulung kuning. Wah, sekamar waktu tadi. Sayurnya mana? Macet ada. Mama, cok no? Cok, kan? Cok, kan? Makan aja. Enggak, enggak, enggak. Tidur di situ. Dengan suara dia, apa tu, Pajan? Apa, Jan? Ambilnya sepeda deh. Nah, habis semua. Makanya main cacing aja mau. Ada pakai. Ada pakai enggak? Enggak. Ada pakai. Ada. Ada wifi gratis itu, nggak bisa masuk. Awan. Balik ya? Awan. Sampai satu kawan. Oh, mau Tarmuji. Itu dalam tuh. Panggil Ojan nih. Gendong dia bilangnya. Boleh dapat ikan. Nah, Bang Ramji. Aduh, kena, kena. Masa aku sangka karak na. Oh, ikannya tinggi besar mau ni na. Mau ada. Nah, ya, sini cuma kayak gini ni ke. Kasih kengok sulang tangan dah. Tapi ko ayah mancing na. Bagatik, "Ya Allah, aku dapet kau, aku dapet kau." Kepen ka aku tin. Biasa na baba anak ku genung ka. Bekong ko na pis. Di bekong tu. Apa? Tengok, tengok. Minum. Alhamdulillah. Hangat tumpung na pe. Kai kena alu na ken, alu na. Lalu sen kita dapat banyak. Bala yu tadi kaja. Bana soalnya Medan hari di. Medan hari. Anu lada yul kini. Anu lada yul kini. Lada yul. Lagi jalan ni lah. Ada kai kau kai itik ke. Itik apa ni? Kai itik ada ke pede ni. Opa. Sampai 10 dia mana? Guna mau pipih kan. Ini lah agak-agak cuci muka. Baka besok mencong ke, dia cowok apa kan? Orang nggak cuci muka dia kan. Cuci muka. Gini-gini. Sulawesi, Bang. Ya, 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 ya.